Chin Connection le thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini May ni 9, 2025, tlawngkai ni nga zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan mi pawl tla cu: Leppan Chawng khua ah vanzam thawn bom an thlak. ABSDF le BLDF kutkai aw in hna an ṭuan tlang ding. Major telin ralhrang 20 an that. US ih sibawi pawl Myanmar suahsan in an tlung. Malaysia ah Myanmar mipi telin ramdangmi 1270 an kai. Israel ih bom thlaknak in mipi 92 an thi ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Leppan Chawng khua ah vanzam thawn bom an thlak. Sakai ramṭhen Kali peng, Leppan Chawng khua le a kiangkap pawl cu ralhrang kawngsil pawl in May ni 8 sun ah raldonak vanzam le ralthuampi thawn an kah ruangah tualsung mipi umnak inn siatmi a um tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun an sim. May ni 8 zanlam nai 3 ah Sakai ramṭhen Kali khuapi ih ralhrang kawngsil pawl cun Leppan Chawng khua le a kiangkap pawl cu ralthuampi thawn ṭum nga an kah ruangah tualsung mipi umnak inn panga a siat thluh. Cuvekin May ni 8 zanlam nai 9 le minit 15 hrawng khal ah ralhrang kawngsil pawl cun raldonak vanzam thawn Leppan Chawng khua cu bom an thlak sal. Raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah tualsung mipi hriamhma ngahtu, tualsung mipi nunnak liamtu le tualsung mipi umnak inn siatmi a um a um lo timi cu theihfiang a si hrih lo. Myanmar ram sungah ralhrang kawngsil pawl in hramhram ih thuneihnak an lak hnu ah Leppan Chawng khua cu ralhrang kawngsil pawl in Kali khuapi ihsin tu le tu rori ralthuampi an kah ṭheu ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 20 hrawng an thi ih hriamhma ngahtu khal minung tampi an um tiah HK Media cun an tarlang. ABSDF le BLDF kutkai aw in hna an ṭuan tlang ding. All Myanmar Students Democratic Front, ABSDF, le Burmese Liberation Democratic Front, BLDF, pawl cu thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl ih thuneihnak hmuahhmuah siatbal thluh dingah le federal democracy rampi dinsuah theinak ding hrangah ramkhel thu le operation thu pawl khal ah komkhawm aw in hna kan ṭuan tlang ding a si, tiah thusuahnak an tuah. ABSDF chairman, ralkap Tankhei hohami palai le BLDF Central Committee sungtel pawl ih hohami palai pawl cu May ni 7 sun ah a hmaisabik online ihsin thurel tlangnak kan nei ih cumi ah 2025 kum sung ih ramkhel thu le operation lam ih kan ṭhanso vivo theinak dingah le ralhrang thuneihnak hmuahhmuah kan siatbal thluh thei dan ding lamzin pawl khal kan rel tlang. Ralhrang thuneihnak hmuahhmuah siatbal thluh dingah le federal democracy rampi dinsuah theinak ding hrangah ramkhel thu, operation thu ih komkhawm awknak, tualsung mipi huaihawt theinak le kilhimnak hnaṭuan pawl khal khat le khat bawm aw in hna kan ṭuan tlang theinak ding lamzin dik kan hawl hmuh vivo theinak dingah le a ringring in pehtlaih awknak tuah ding khal in lungkim tlangnak kan nei a si, tiah an thusuahmi sungah an ngan khum. Major telin ralhrang 20 an that. Tanintharyi ramṭhen Myeik District, Cunsu peng le Tanintharyi pehtlaih awknak ih ralhrang pawl umhmun khuarnak cu kanmah ṭangkhawm mipi ralkap pawl in luhcil in kan do ih cumi ah Air Force Defense ih Major pakhat telin ralhrang minung 20 kan thenfai ih minung 20 pawl in thidok nung ngan in hriamhma an ngah tiah Tanintharyi peng sung ih tualsung mipi kilhimtu ralkap Pa Kha Pha ih ṭuanvo neitu pakhat cun May ni 8 zanlam ah a sim. Kannih ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun Cunsu le Tanintharyi pehtlaih awknak Wayik khua ih hrambunmi ralhrang thazaang mipum 60 hrawng umnak ralhrang kawngsil pawl ih umhmun khuarnak Wayik Pingto Pin cu May ni 6 zinglam nai 5 le minit 45 luhcil in kan do. Ralhrang doawknak nai 2 hrawng kan fehpi hnu ah ralhrang kawngsil sungin Major Min Oo telin ralhrang minung 20 kan thenfai ih a tangsun ralhrang pawl khal an mei phir in an tlan hlo thluh. Doawknak sungah Air Force Defense ih Major Min Oo telin ralhrang minung 20 an thi timi cu kanmah lam khal ih kan nemhngetmi a si. Kap hnih karlak ih doawknak a sosan hnu ah ralhrang kawngsil pawl cun raldonak vanzam thawn nasa tukin bom in thlak ih cep meithal thawn khal in in kap. Ralhrang kawngsil pawl cun hngetkho zet ih umhmun an khuarnak Wayik Pingto Pin an sun lonak dingah raldonak vanzam siseh, lawngpar ihsin ralthuampi thawn an hum aw rero nain netabik ahcun ralhrang kawngsil pawl cu an kem ah um ngam nawn loin kan dawi tlan thluh thei a si. Doawknak sungah ralhrang lam mithi le hriamhma ngahtu an tam tuk ruangah May ni 8 zinglam nai 8 hrawngah zianghman doawknak um loin Zowai khua ih hrambunmi ralhrang kawngsil pawl ih Kha La Ya 566 battalion ihsin duhtawk ih ralthuampi an kah ruangah Yamphu khua ih mawhnak nei lo tualsung mipi minung pahnih in nasa tukin hriamhma an ngah. Cuih tlunah Wayik khua ih doawknak a suah hnuah ralhrang kawngsil pawl cu May ni 8 zan lamah ralhrang thazaang mipum tam zet thawn Letik khua lam panih ralhmai an sial ruangah kannih dothlengnak sualtu le ralhrang karlakah nasa tukin boruak a sosang sinsin tiah Taningtari peng sung ih tualsung mipi kilhimtu ralkap Pa Kha Pha ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. A tlun ih ralhrang doawknak sung ih tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl tla cu Taningtari peng sung ih tualsung mipi kilhimtu ralkap Pa Kha Pha, Mik District Battalion 2, Cunsu Pa Kha Pha, Dai Pa Kha Pha pawl ṭangkhawm ih an domi a si. US ih sibawi pawl cu Myanmar suahsan in an tlung. Myanmar ram sung tiang ra in linghnin ruang ih hriamhma ngahtu pawl ra tuamhlawmtu America ih hrambunmi Christian Samaritan Purse International Relief sibawi le nurse pawl cun an hnaṭuan an ṭheh zo ruangah anmai ramah an kir sal zo, tiah ralhrang kawngsil kut hnuai ih Health Ministry cun May ni 8 sun ah an phuang. Health Ministry lam ih an sim dan vek a si le Samaritan Purse International Relief sivai pawlkom pawl cu a liamcia April ni 5 ihsin thawk May ni 6 sun tiang Naypyidaw, Zeibyu Tiri peng, Suicia Pin bawlung sinnak tualrawnah emergency tuamhlawm awknak sizung ah hin damlo operation tuahnak ṭum 303 an tuah ih, mi damlo minung 5813 an tuamhlawm. Hi poihruak sizung ah hin emergency riahbuk, damlo retnak riahbuk, poihruak operation tuahnak riahbuk, sipeknak clinic, laboratory riahbuk le tidai tuahnak system pawl a tel ih US dollar in van ṭuat tikah 1.5 million man a si. Cuih tlunah Samaritan's Purse International Relief pawlkom pawl cun Naypyidaw ralhrang kawngsil hmunram ih linghnin ruang ih harsatnak tong innsang 5000 pawl hrangah solar meisa, ti thianghlim tuahnak cet, innsang hmanmi thilri le thil dangdang khal an hlu hai. A liamcia March ni 28 sun Sagaing le Mandalay khuapi kiang ihsin a thawkmi linghnin ruangah tuamhlawm awknak sizung le sipeknak clinic 350 tlun a siat thluh ih, leitlun ramtin pawl hnen ih bawmhnak kan dilmi ah ram 17 ih sivai pawlkom 28 an thleng. Cumi sungah Samaritan Purse International Relief pawlkom khal an tel, tiah ralhrang kawngsil kut hnuai ih Health Ministry cun hmin sal in an tarlang. Hmin langsar Christian thuthang ṭha semtu Billy Graham ih fapa, Franklin Graham ih hohami Samaritan Purse pawlkom pawl tla cu leilung tlun ih kiangkap harsatnak, buainak ruang ih harsatnak, ei in ding neih lo ruang ih harsatnak, damlo ruang ih harsatnak le thil dangdang ruang ih harsatnak tongtu pawl hnenah vanzam 21 thawn siseh, helicopter pahnih thawn siseh, harsatnak tongtu pawl hnenah Jesuh Khrih ih duhdawtnak timi langternak ah tiin bawmhnak pe ṭheutu pawlkom pi an si. Malaysia Myanmar mi telin ramdangmi 1270 an kai. Malaysia ramah dan lo ih luttu le theihpinak zianghman nei lo ih hnaṭuan ramdangmi pawl cu Malaysia ram ih ṭuanvo neitu pawl in nitin rori in mi an kai ih, May ni 7 ni khat sung lawngah Kuala Lumpur khuapi sungah Myanmar rammi le sa tel in ramdangmi minung 1270 an kaih ngah thu Malaysia ram ih ṭuanvo neitu lam cun May ni 8 zan lamah an sim. Malaysia ram ih immigration zungpi lam ih an sim dan vek a si le Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi sung May ni 7 ni khat sung lawngah Malaysia ram sungah dan lo in a ṭuantu ramdangmi minung 1300 zikte kan kai ngah. Theihpinak le dansiannak zianghman nei lo ramdangmi le sa minung tampi pawl ih hnaṭuannak hmun 16 ah luh cilin hliakhlainak kan tuah ih, cumi ah ramdangmi minung 1756 pawl hnenah thu la kan sut. Cuih sungah dansiannak le theihpinak zianghman nei lo ramdangmi minung 1270 le hnaṭuan neitu minung 11 pawl cu kan kai ngah. Theihpinak zianghman nei lo ramdangmi kan kai ngahmi pawl tla cu Myanmar, Bangladesh, Nepal, Pakistan, Indonesia rammi le sa pawl an si ih, Myanmar ram mi hi minung zianghmuah an si timi cu a cekcin kan thei fiang lo. Tui May thla ihsin thawk, hnaṭuannak construction, cicin thlaithlaknak, service industry le ramdang mi hnaṭuan an peknak hmun pawl cu luhcilh in hliakhlainak kan tuah vivo ding a si. Cuvekin dan loin Malaysia ram sung ih thleng hnaṭuan rak petu hnaṭuan nei company pawl khal Malaysia acozah pawl ih neihmi dan le dun zianghman um lo, dan siannak zianghman um lo, ramdang mi hnaṭuan pek thei lo timi dan le dun thawn thubuai kan tuahsak ding ih hnaṭuantu minung pakhat hrangah Malaysia tangka ringgit 5000 kan kuanter ding a si, tiah Malaysia ram sung ih immigration zunglam cun an sim. Malaysia ram sung ih thleng hnaṭuan hawlsaktu pawl ih an sim dan vek a si le 2025 kum January thla ihsin April thla tiangah dan siannak zianghman um loin Malaysia ram sung ih thleng Myanmar mi minung 1500 hrawng cu Malaysia ram ih ṭuanvo neitu pawl in an kai zo, tiah Malaysia ram sung ih thleng hnaṭuan hawlsaktu pawl cun an sim. Israel ih bom thlakmi ah mipi 92 an thi. May ni 8 sun ah Gaza khuapi mipi tamzet umnak hmun pakhat le nauhak fimzirnak tlawng kiang ih hmun pakhat cu Israel ralkap pawl in nasa tuk in mizal thawn ṭum hnih bom an thlaknak ah mipi a mal bik minung 92 an thi ih hriamhma ngahtu khal minung tampi an um, tiah AP thuthang cun an phuang. America President Donald Trump cun Gaza khuapi zaten kan lak theinak dingah nasa zetin hmalaknak kan nei ding. Gaza khuapi hmunram zatek sungah 50% cu kan kut sungah kan ret ding ti ih ṭongsuakmi a rak neih ruangah kannih Israel pawl cun tuvekin nasa sawnin Gaza khuapi ih um Hamas ralthuam kai pawl cimit thluh dingin kan donak a si. A rei hlanah Gaza khuapi thlanglam hmunram khalah nasa zetin operation fehpi kan tum. Gaza khuapi kilbettu Hamas ralthuam kai pawl hnenih dilngennak kan neihmi khal tuihsun ih tiang thuhla zianghman theih betmi kan nei hrih lo. Kannih cun ralphawi an kaihmi kan mipi thlah zalen thluh dingah Hamas ralthuam kai pawl hnenah dilngennak kan nei. Dilngennak kan tuahmi zianghman ih an rel lo ruangah kannih lam cun hril ding lamzin kan nei nawn lo. Kan mipi an thlah zalen theinak dingah cun operation fehpi ih do awknak tuah lo bak hril ding kan nei lo. Curuangah Gaza khuapi sung ih um Hamas ralthuam kai kan cimih thluh hlan lo nasa sawnin Hamas ralthuam kai kan do ding a si, tiah Israel ram ih Ministry of Defense lam cun an sim. A liamcia thla 19 lai ah khan Israel hmunram sungah huartho zet ih rak luttu le do awknak fehpitu Hamas ralthuam kai pawl ruangah mawhnak nei lo Israel mipi minung 1200 tlun an rak thi. Duhtawk loin Hamas ralthuam kai pawl cun Israel mi le sa minung 250 tlun pawl cu ralphaw ah an rak kai. Tufangah Hamas ralthuam kai kut sungih a um laimi Israel mi le sa ralphawi an kaihmi minung 59 sungah minung 24 pawl lawng an nungdam, tiah America President Donald Trump cun May ni 7 sun ah a rak sim. Tuvek boruak a thlen zo ruangah Hamas ralthuam kai pawl ih an kaihmi Israel mi le sa pawl ih innsang sungtel pawl cun Gaza khuapi sungah do awknak fehpi nawn lo dingah le Hamas ralthuam kai pawl ih an kaihmi Israel mi le sa suah zalen ding lawng tawlrel dingah Israel ram Prime Minister Benjamin hnenah nasa zetin duhphorhnak an tuah. Gaza khuapi sungih Hamas ralthuam kai le Israel ram hnih karlak ih buainak a sosan lai ruangah tuihnu nazi 24 sungah Hamas ralthuam kai pawl in ralphawi an kaihmi Israel mi le sa pawl ih thuhla, kahcolhnak thuhla rel dingah cohlan tlakmi thurelnak kan tuah ding a si, tiah President Donald Trump ih a sim hnu Israel ralkap pawl cun Gaza khuapi Central Bazaar le nauhak fimzirnak kiangah mizal thawn ṭum hnih an kah ruangah tuvekin a mal bik minung 92 an thihnak a si, tiah Reuters thuthang cun an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.